АхӀерте динла уцбе, такьва, Аллагьизека урехи, Аллагьла субхӀяна ва тагӀяла васият саб нушазе. Аллагь укӀар гӀязза ва жалла Кьуръайзе: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله». Аллагь субхӀяна ва тагӀяла укӀар: «ХӀушаб гьадика дакӀибте умматунезера васият варира. ХӀушазера васият вирулра. Аллагьизека урехи буцая», укӀар. Аллагьизека урехи буцая. ХӀуша пикридухъе, динла уцбе, рахли гьисвалера Аллагьни пурбан бариле нушала урга Расулуллагь, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, киахъали нушазе, се тиладибирира нуша сунезе? Нам гьанбиркур, гӀякьлу лебил адамли хьарбииб сунезе: «Я Расулаллагь, сесен уруса ну ерцес Кьиямала барил гӀязабизека? Я Расулаллагь, сесен уруса ну Кьиямала бари хӀед мякьла ес? Аллагьис дигантала мякьла сесен уруса ну ес?» Ихике мешуй суал хьарбаиб ца асхӀяб вакӀил Расулуллагьичу, саллаллаху гӀялайхи ва саллям: «Эй Аллагьла Расул, нам дигулра хӀуни нам васият вариле. Нам дигулра хӀуни нам се валер васият вариле ну ерцахъесил». Се укӀар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям? ГъантӀа гъай хулал мягӀначал. «أوصيك بتقوى الله», укӀар. Нуни хӀед васият вирулра, Аллагьизека урехи буца, укӀар. Нуни хӀед васият вирулра, Аллагьизека урехи буца. Их гьар кидил цалис васият саб, динла уцбе, нушаб.